Ël process dl'agnel. Ferì, sagnos, mes mòrt da lë sbaruv, un pòvr agnel ch'a s'é lassasse pié, l'é mnà davanti al tribunal dij luv. E ël luv pì vej l'ha comensà a parlé: «Bestia sfacià, ch'it l'has tanta insolensa dë vnine a dësturbé ant l'ora 'd disné, bele ch'it sapie già la toa sentensa, cred pa ch'i l'abio da mangete adess, come s'i fusso 'd luv sensa cossiensa. Prima i voroma fé ël tò brav process, ma peui, qualunque ch'a sarà ël giudissi, stà pur tranquil ch'it ses mangià l'istess. Ti 't ses na bestia ch'a l'é pien-a 'd vissi. Tò prim vissi l'é col d'esse n'agnel, val a dì n'animal da sacrifissi. Fin-a dai temp d'Abramo e d'Israel, grech e roman, ebreo e mussulman l'han sempre piate o bin o mal la pel. Tò scond vissi l'é col d'esse un gadan, brav come ël sol, ch'it lasse tosoné tant da j'ebreo come dai cristian. Ma ël tòrt pì gròss ch'it l'has, mè pòvr cavret, l'é d'avèj la rason sensa la fòrsa e 'd nen savèj a mòrde, a sgrafigné. L'erbo, mè car, as conòss da la scòrsa. La vita a l'é na gran tnaja d'assel e guai a col ch'a l'é ciapà ant la mòrsa. Ti 't ses pasi, it ses giust, it ses fin-a bel, ma ël mond a l'é dij gaj, nen dij capon, e n'onsa 'd tòssi a val un rub d'amel. Donque, për ditla ciàira, an conclusion, se ij luv at masso, a l'han rason 'd massete, se ij luv at mangio, ij luv a l'han rason. Adess, prima ch'i passo a condanete, s'it l'has quaicòs da dì, it sas come fé. Difend-te, s'it ses bon, lòn ch'it aspete?» L'agnel alora a l'ha sercà 'd parlé, ma un luv novel, con na mordiada sola, sensa lasseje ël temp ch'a fèissa bè, a l'ha strossaje la difèisa an gola.